Weh. Ya. Mana? Eh, abang, beta, beta, mana? Beta ATM beta hilang, abang. Hah? ATM beta hilang. Eh, beta cuma tahu. Mana? Ini ATM. Se utang beta uang 500 ribu itu, eh, masa se 2 minggu se seng bayar, bagaimana? Mana? Beta bilang hari Minggu tu, abang tu. Hari Minggu, hari Minggu terus, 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 eh. Seng hari Minggu. Beta ATM hilang, tanya kaka dong ini tu. Beta tadi tanya ATM. Kaka, kaka? Maksudnya kaka tu ada utang beta, pinjam uang. Pinjam uang kaka, 500 ribu, eh, sudah 2 minggu ini kaka, masa ada seng bayar itu. Ini se pung saudara-saudara kan? Iya, kaka, dari kampung, saudara dari kampung. Hah? Kampung, oh, pas kaka, kan kaka dong saudara. Kaka dong bantu dapa bayar, bayar jua kaka. Kaka ganti 1.000 jua par dia, seng papa. Oh, susah banget, sa. Ganti sudah, kasihan. Se pung saudara-saudara bilang, "Seng ada uang, dia bagimana ini?" Seng, kaka ini orang kaya, dia ada uang. Ini saudara pinjam uang ini. Baru bilang kata nanti beta pung bapa bupati, jadi nanti ganti. Ini orang kaya di kampung. Ah. Oh, yang Ali bilang kata Ali pung kaka yang bapa kepala desa ini kah? Oke, geng. I'm Kian and welcome back to my channel Kian Pang. Oke, geng ya, jadi bagaimana? Hah? Oke, jadi bagaimana, geng ya? Oke, jadi sesuai dengan judul, thumbnail, terus cuplikan video awal tadi, geng ya. Oke, jadi kali ini saya berkolaborasi dengan Raja Gombal, geng ya. Oke, jadi sini ada Kaka Fulan. Oke. Kaka Fulan. Kaka Fulan. Oke, geng, ada Raja Gombal, geng. Oke, jadi nama channelnya di bawah sini, geng ya. Oke, geng. Jadi kali ini saya akan buat tagih hutang part 2, geng. Bagaimana? Tagih hutang. Oke, tagih hutang, geng. Jadi nanti saya pura-pura dia akan mengutang, apa, uang dari saya 1 juta. Wah. Oke, geng ya. Oke, dan dia tidak bayar udah lama, geng ya. Oke, jadi tanpa lama-lama lagi, geng ya. Oke, yang baru berkunjung ke channel ini, jangan lupa untuk like, comment, dan subscribe, geng. Subscribe juga Kaka Fulan. Kaka Fulan, geng ya, yang hari ini berkolaborasi dengan saya, geng. Oke, dan subscribe kameramen saya, Aranjo dan Kalio Seriring. Oke. Dan tanpa lama-lama lagi, geng. Iklan jangan di-skip, geng. Oke, iklan jangan di-skip, geng ya. Oke. Langsung saja kita masuk ke tempat eksekusi. Gas, bro. Iya, lumayan. Kaka dong sila ATM kah? ATM BRI. Seng. Seng ada. Barang hilang kah? Iya, kaka. Kaka dong sila. Palang-palang. Tah. Aduh. Seng ada orang datang di sini ka, kaka? Tau, ya. Orang dari tadi katong di sablah, katong lari. Saya lagi di rumah deh, guys. Ih, kasih tunggu. Barang kaka dong tinggal di mana? Di Galunggung sama Kanawa. Oh. Bisa dimakan. Turun lagi. Weh. Ya. Mana? Eh, abang, beta, beta, mana? Beta ATM beta hilang, abang. Hah? ATM beta hilang. Eh, beta cuma tahu. Mana? ATM hilang, tadi jatuh di sini ATM. Se utang beta uang 500 ribu itu, eh, masa se 2 minggu se seng bayar, bagaimana? Mana? Beta bilang hari Minggu tu, abang tu. Hari Minggu, hari Minggu terus, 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 eh. Seng hari Minggu. Beta ATM hilang, tanya kaka dong ini tu. Beta tadi tanya ATM. Kaka, kaka? Maksudnya kaka tu ada utang beta, pinjam uang. Pinjam uang kaka 500 ribu, eh, sudah 2 minggu ini kaka masih ada seng bayar itu. Dia bilang pertama minggu lalu kaka tu, dia bilang hari Minggu. Su tunggu, ini su hari Minggu ini to kaka to. Lalu beta tunggu kali dia seng datang, makanya beta datang cari dia su dari tadi pagi, beta berapa dia ini. Tadi dia cari ATM. Iya, ATM, kaka, beta ATM ada hilang ni. Masa dari minggu lalu ATM hilang kaka. Beta cuma tahu. Mana, mana? Beta seng ada uang lai, seng ada uang lai, eh, seng ada uang. ATM hilang. Ini, ini. Kan dia pinjam uang to kaka to? Lalu bayar kos. Bayar kos kaka to. Masa dia pinjam uang dia seng ganti-ganti. Sian ni beta jua perlu uang to. Kaka sandiri sini kah? Iyo, sandiri sa. Lu jomblo? I believe I can fly. Bagaimana ini, mau butuh waktu sampe kapan lai? Masa beta tunggu-tunggu trus ini? 1 minggu lai kapa? Ah, 1 minggu, 1 minggu trus sampe nanti, 1 minggu sampe 1 taon lai. Ini se pung saudara-saudara kan? Iya, dari kampung, saudara dari kampung. Hah? Kampung, oh, pas kaka to, kan kaka dong saudara. Kaka dong bantu dapa bayar, bayar jua kaka. Seng bawa uang. Seng bawa uang kaka, masa kaka dong saudara lai baru. Ose lai, ose. Mana re, pinjam-pinjam uang, kalo macam seng mau ganti tu bilang lah, gade ose HP ka, gade sendal ka, gade baju ka, apa ka. Tapi kalo beta gade HP seng bisa telepon sapa-sapa lai. Maksudnya kan kaka dong saudara to, kaka to, maksudnya beta jua perlu uang kaka, perlu skali. Kaka dong. Katong balong karja. Balong karja, kaka? Masih skolah. Kasian e, bang. Jadi, wah, kaka bagitu kaka to, baru apa beta mama kos deng bapa kos to kaka to, su musti beta gara-gara kos ini. Makanya, bapa kan uang baru beta mo bayar kos, ya, cuma kan ada orang kos to kaka to, pemilik kos ini minta uang kos dari dia, makanya dia bilang kata pinjam beta uang. Beta su nekat kaka, su nekat. Beta su mo pinjam ganti, dia lari trus. Belum ada uang kan? Kasian. Kaka, maksudnya tu kaka tu samua butuh uang kaka. Maksudnya kaka, kaka dong. Corona bagini kaka. Kaka dong bantu lah su ganti so kaka barang so beta. Beta tu kaka na berapa sih tu sa ganti sih apa? Iya, kan kaka dong saudara tu kaka tu, ada apa kalo baku bantu tu kaka tu? Sini lah. Seng saudara kaka ka? Oh, seng bilang saudara, seng paling penting apa? Ah, jangan kaki. Kaka ganti 1.000 jua par dia, seng papa. Oh, seng sabarang sa. Masa 500.000 kan? Sabarang sa. Nanti baru beta ganti 499 to. Ah, mas, terlalu, makanya. Daripada nanti sudah beta kaka seng ada, seng ada 1.000 lai. Kasih itu kaka to, kaka dong kapung api sa, beta tadi suka kaka. Lalu. Coba kaka to, mas suka kaka, ah, bang, tu beta seng ada uang kaki. Baru beta na, dari pagi belum makan, dari kos gara-gara uang ini. Itu, beta mau pinjam sapa uang lai kaka to? Beta ana rantau kaka. Ganti sudah, kasian ni. Se pung saudara-saudara bilang, "Seng ada uang jua, bagimana ini?" Seng, kaka ini orang kaya, dia ada uang. Hah? Dia orang kaya. Ah, kaka dong kan orang kaya saja. Memang kaka? Kaka tolong beta jua, kaka. Kasian ni, beta. Anu, nanti beta minta kaka nomor sa. Beta, kaka tinggal di Kanawa tu. Kaka tinggal di mana? Saudara tu kaka tu dari kampung tu, dari kampung tu? Iya, dari kampung. Dari kampung. Tetangga. Dari tetangga ya, kaka. Hah? Sudah, bagini sa. Kaka dong mau kasi bantu dia, tapi nanti beta kas waktu. Katong bantu doa. Bantu doa. Ya, berarti beta pung uang impas jua to, kaka to? Seng ada apa-apa ini. Nanti beta kasi, beta pi par kaka sa, seng papa. Kaka bantu beta 5.000 ka, 10.000 ka, par bayar dia. Masih 500.000. Berarti potong nol tiga tu, kaka tu. 500.000, ih. Masih kasihan ni, katong orang susah. Susah, tapi kaka dong saudara pinjam uang ini. Baru bilang kata nanti beta pung bapa bupati, jadi nanti ganti. Kaka ini orang kaya di kampung. Ah. Oh, yang Ali bilang kata, Ali pung kaka yang bapa kepala desa ni to? Oh, kaka iyo, yang tadi bapa bilang kata, kata bapa kepala desa barang. Sa, beta kasi waktu ya, kaka, beta kasi waktu. Coba, kaka, mau tagih skarang ka, atau kasi waktu sa? Kasi waktu, ya? Tapi nanti kaka dong baku bantu untuk bayar, kaka. Ka mana? Boleh, kaka? Beta kasi waktu berapa? Mau? 3 hari. Malam? 3 hari, 3 hari. Malam apa hari, kaka? Masa malam? 3 hari, kaka? Tapi kaka dong baku bantu dia, kaka? Baku bantu sa, kaka. 3 hari, kaka? 3 hari. Kan kaka dong bisa pi di kaka dong api-api dah tu, kaka. Oh, maksudnya, iya. Maksudnya tiga waktu, 3 hari? 3 hari. Waktu 3 hari, kaka dong minta kaka tu? Waktu 3 hari. Ini hari apa ini, kaka? Hari Minggu tu, kaka? Hari Minggu berarti hari Rabu, kaka? Hari Rabu. Nanti beta datang, ya, kaka. Hati-hati, ya. Seng ganti tu. Iya, Bang, iya. Putih ganti. Ya, kaka, iya, kaka, Bang. Udah mau ganti, ya, kaka, mau aja, ya. Dalam, dalam. Udah. Ih, sudah jua. Hah? Jangan tagih lagi. Yang tadi, kalau udah sama orang, iya, Kak. Maksudnya kan 3 hari lah baru Kakak datang. Ayo, Kak. Eh. Apa lagi? Coba, Kak, request itu dong. Record seberapa menit itu? Itu. Selamat, Anda kena prank. Kamera, bisa kamera sana, Kakak? Mana? Ini, Kakak. Kakak mana? Itu tuh, beta su bilang dari tadi, beta bilang, "Kakak, ini kayaknya dong tadi bilang dong prank katong." Iya, beta tadi yang sebelum akhir. Oke, Kakak, jadi ini, Kakak, beta kan prankster, Kakak, prankster Maluku. Ini Raja Gombal. Ini biasa gombal, Kakak, e. Jadi, ini, Kakak. Jadi katong, beta seng maksud buat prank itu tagi utang. Biking beta tamang kaka e, beta tamang, lalu beta nanti kolab deng dia untuk nanti katong maksud itu cuma satu, bilang kaka dong bayar daun. Reparasi kang. Jadi menurut kaka dong prank ini berhasil ka seng, kaka? Berhasil, dia su percaya, tapi beta seng. Ah, tapi tak kaget banyak itu. Seng, tapi beta bilang dia, "Kaka paling moto." Oh iya, Kaka. Siap. Jadi, Kaka, menurut Kaka dong prank ini berhasil ka seng? Berhasil. Berhasil, Kaka? Oke, kamera sana, Kaka. Oke, jadi yang mana itu? Itu, itu, yang itu. Yang di bawah. Di bawah kakak laki-laki. Oh. Jadi, beta bisa isi masuk di beta YouTube, ka seng kaka? Bisa. Oke, Kaka. Atau muncul YouTube, kayaknya su dua kali dia buka, tapi bukan di YouTube ini. Oh. Oh, satu di siapa? Itu kakak yang pakai jaket. Oh, ini dia kakak. Kena gombal? Kakak nanti dong cek di kakak. Sebelah sana, cuman dia seng kasih masuk. Oke, nanti. Barang kenapa? Jangan pakai Instagram. Oke, Kak. Jadi, beta bisa isi masuk to, Kakak, to? Oke. Ih, siapa ini deh? Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.